𫣆知講客家八音吼，佢係客家器樂合奏个一个形式，𫣆俚安做客家八音。這客家八音呢，對客家人來講，佢用著个樂器，大部分呢就分做三種，一種就係吹，這吹呢，裡背有大支个笛仔，𫣆俚講大吹，有細支个笛仔，哦，這安做小吹。該另外呢，像南部呢，厥兜還有用這直，𫣆俚講直簫啦吼，直簫來歕，這就係吹。該還有呢，嘎下𫣆俚講弦，弦呢裡背呢有二弦，還有胖胡，這就係常透用著个。成時乜還有加入到三弦，三弦用彈个。還有呢，像北部呢，厥兜還有這揚琴，這都係弦个部分。還有呢，就係第三種，就係打擊樂器。該打擊樂器呢，對客家八音來講呢，哦，佢盡多哦，有吊鑼啦、坐鑼啦，還有敲子板啊，這兜全部係還有通鼓啊、北鼓啊，這兜全部係客家八音團當中呢，用著个樂器，哦，這兜三種。這毋過𫣆俚知講，你正式來演出下呢，北部客家八音團，厥兜个編制呢，這下開始呢，有一个安做吹場樂。這吹場樂呢，就係兩支以上个𫣆講大吹呢，加上打擊樂器，這就係安做吹場樂。第二種呢，安做絃索樂，絃索就係一支笛仔主奏，絃索樂器，然後就打擊樂器，這就係絃索樂。第三種呢，就係全部用這絃索，摎打擊樂器，恁樣啊，厥兜安做雅樂。還有呢，還有唱曲。這北部呢，个客家八音團呢，厥兜會唱曲，有一位主唱，一位絃索樂器，然後還有打擊樂器，這就係北部个客家八音團。該南部个客家八音團呢，厥兜个編制呢，就較有一息仔無共樣啦哈。佢分做四儕人、五儕人、六儕人。四儕人呢，就一支笛仔，一个二弦、胖胡，還有一个打擊樂器。五儕人呢，還共樣，笛仔就一支，二弦、胖胡、三弦、打擊。該六儕人呢，佢就係笛仔、二弦、胖胡、三弦，還有打擊。毋過二弦呢，佢就兩支。故所呢，𫣆俚看著，南部客家八音團，佢就係，𫣆俚講基本型啦吼，基本型就係四儕人定定，四儕人就做得做場了。仰會有个四儕人，有个五儕人，有个六儕人，像北部成時會到八儕、10儕恁多，這就係看你買主啦，買主就講買主，這就係有錢人呢，佢愛今晡日較鬧熱，佢就愛請較多人。今晡日呢，𠊎基本上呢，就愛敬神定定呢，四儕人就罅了，故所就請四儕人。故所𫣆俚看著這人數个轉變呢，成時就係厥買主吼，就係這出錢个人吼，佢个需要看愛仰般，厥兜就會做這人數个變化，故所厥个樂器个選擇呢，就會無共樣。故所這下就係以前到這下，𫣆俚看著仰般有較細團，就四儕人，較大團有个八儕人，有个10儕人，有个較多乜有啊。成時有人就做場啊，就請12儕、15儕、16儕乜有啊。這就看你个場合需要幾多人，你就愛出幾多錢，這就係客家八音團厥兜个編制上、人數上無共樣个一个問題。